75 वाला ले आ। जौन तोर बापा चिल्लात है नटिया फार के, कहि दे दुई पैक लगाइ ले, अब सब हाँ, हाँ, काहे नहीं, काहे नहीं, जैसे अपना पियत बाटे तोर बापा, तहू घर में पियत रहे हो, वैसा हमहू का समझत बाटे तैं। चली देखी ससुर मजनुआ कहाँ गए, सुबेरवे कहि के घर से निकरा कि जाइत ह लैट्रिन करे खेतवा कोरिया। ई तो कहूँ खेतवा में ससुर देखायु नहीं परत बाटे, चली देखी धनवा खूटिया तो नहीं उखाड़े लाग। अरे धनो ओनवा कट के तो गवा घरे, कहूँ खेतवो में नहीं देखात बाटे। सार, यक्को मछरिये भड़कत नाहीं ही, तबह ना यार, अइसन लागत रहा कि भरी ही, लागत रहा दुइ तीन पढ़िना गिरई मार ले तो मजा आइ जाई बप्पा, हमहू तल के खावा जाई। यक्को देखात नाहीं साला, करे तो करे का? बप्पा, हमरे तो ना आवत है। चलो तौलिक मार ले, अगर दू ठू मिल गई तो मजा आ जाई। यह देखो, ससुर कहत रहे जाई थे लैट्रिन करे, आवा है गोहल्ला में, देखो का करत बाटे। हे मजनुआ सारे। का भा बप्पा? अरे का कही, का कहत रहो लैट्रिन, ये गोहल्ला में का करत बाटे एम्मा? तो गाड़िया में डंडा पेल देबो, ऐसा गोहरावक ना चाही। अरे बाहरो निकर सारे, बाहरो निकर। ना, अभी ना निकर, रुक जा, थोड़क पनिया बचा, हो सकत है दू तीन गिरई मिल जाए। अरे तो कै कुंटल मारो एम्मा सुबेरवाई से? ये महान कुंटल मिली है खेतवा में। निकर बाहरवा तो बताई तोका हम। रुको जरा। का भा बताओ? सबर का करो। हुआ? हाँ। अरे एका जौन होलिया बनाया, चलो घर बदल लियो। हाँ। अब एका जौन चार महीना चरसनिया और बेवड़िनिया का छोड़े हो। हाँ। जाओ ले आओ। हाँ। ये बुढ़ौती मा हम अपना बनाइत बाटे, तू खात बाटेउ। अगर सुधर गए हुआ तो लइका आओ, ना वही लागे ओका तलाक दइ का कागज पत्र लइका संगरी जाओ। तो हम ई बताई तो तू काहे ना गयो? वका बेवड़िनिया का के जाई लावे? गाँव गाँव यक्को लौंडन का छोड़ नाही, लौंडन के साथे दारू शराब पियत ही। तो देख के तो अपने मन से ससुर अपना किहे रहे, तो ओमा हमार कवन गलती है? कुछू ना तहार गलती है। चली थे देखी थे, जौन तू कहा था ना, अगर जो तलाक ना उन्हें मार के अइबे। जाई थे देखी थे, उनके बप्पा कहे रहे चार महीना पहले कि उ सुधर जाई, हम सुधार देब तब भेजब। जाई थे, चलो, जब ये मेर कहा था तो चलो देखी थे। चलो। आओ। चलो। हम कचाई चुके हैं, हम बिटिया से हो, सुबेरवा सुबेरवा उठी ही, और नशेड़ी बिटिया हमें लागत है गई हुई भकरुओ के यहाँ, वहीं पियत खात हुई। भैया हो, ई दमदो हमरे जौन रहा ना, ओहो ससुर हमें लागत आई वाई नाई, और यका हमें लागत है दूसरे बियाह हमें करे के परी। कहूँ बेवड़े बेवड़ा मिले, वही से बझाई दी बहू, तब नहीं के जोड़ी जमी, नहीं तो ठिकाने वाला ना है। अरे, सूरजवा उल्टे कैसे निकल गया भैया? पाए लागी बप्पा। हाँ, नमस्ते, नमस्ते। ई बताओ, का भे? फोन पत्तर ना करे के चाही तुहँ? फोन पत्तर करे के चाही। हाँ। तू चार महीना से जब से ओका छोड़ के गए हो, हाँ। कहियो ना तो नजर आयो, हाँ। और ना तो दिखाई पड़े हो, हाँ। तो कौन मेर हम मुँह लगाए फोन लगाई तोरे लगे? तो कहा आजो भाग गई? नहीं, नहीं, भागो आगो ना, आखिर बताओ कैसे उपराने हो? कैसे उपराने? हाँ। ई बताओ, तोहरे बिटियावा सुधरी कि नाय? तू चार महीने गारंटी ले रहे हो कि सुधर जाई। हम कहने एक दाई और मौका दे दे के देख ली। बहुत उपाय करे हन, थोर बहुत सुधरी ही यार। थोर बहुत सुधरी ही? हाँ। ई भैया लागत बपो मिला है बेवड़िनिया से। अतना दूरे से आएन हम ना, हम सझवा और सुबेरवा नाय देखे आएन। हाँ। ई बताओ, घर में देखा नहीं, हई कहाँ? अरे, अब गई हुई कहूँ टोला मोहल्ला में, क्यों घरे बैठी उठी हुई। अबहिन ओकरी हरमपना वाला अदतिया नाई गई, यहाँ वहाँ जाए जा कुछ नाई, नहीं वो ना। कोनो सामान, वो कुछ सिलत उलत रही ना, तो वह के कुछ जरूरत रहा, तो शायद वहीं पड़ोसी में गई ही। सिलत रही, जौन सुई पकड़े के ढंग ना है, वो सिलत रही है। कहत रही वह, हम का जानी हो माकुल मा यार। यही लागे जाए हेर के लेके आओ ना, नाही देख लियो हम का करब। अरे, तू तो एकदम अज्ञान रहा तो मर्दे, जैसे कि का करब। आज हम कितो लइके जाब, कितो फिर तलाक दइके जाब। देखो यार, मुराही ना बतुआ भैया। हाँ। का मुराही बतुआई? अरे, तू ले जाओ, सुधर जाई यार, मतलब, उतनो बहुत ज्यादा पहले तरह ना रह गई अब। मने जे दारू पिए, जे गुटखा, बिमल, आशिकी जौन पाओ, जौन ना, धइके हुरे रहा, आशिकी तो छोड़ दी। सुधर जाई। आशिकी छोड़ दी। आशिकिया छोड़ दी, लेकिन जौन मेन है, हाँ। पी के एन्ने ओन्ने गरियाओ, उ ना छोड़ी। उ पन्ने ओन्ने घर में देखात ना है ना, तो हमें लागत है कि आशिकिया छोड़ दिहिस। तू जा हेर के लेके आओ। अच्छा, ठीक है, लाई थे। चल। ये हमें बपवा बिटिया उल्लू बनावत है। तू चलो, हमहू तोहरे पीछे आई थे, देखी थे, हई कहाँ तोहर बिटिया? भखरुआ? हाँ। का भा लइका आए? हाँ, लइके आएन ही हाथे। खाली गिलासवा कि पौवा? अरे, जे पियत है, ओकर जुगाड़ पहले से रहते, पहले हटाओ ते तो बताई। अच्छा। जाते हैं, जानियो? ठीक है। जल्दी करो, जल्दी। अंग्रेजी पिया जात है। अरे बप्पा, हमरे तो हम्मे देखे जा रहा था, एक मिला जौन है ना, हाँ। वो जान रहा कि कमा के पीन न पइहैं। बा, हुआ भले वो वहीं छूट जइहैं ना, लेकिन एका ना छूटी। हाँ, मारो जौन हुई देखा जाई। अतना बड़ा पौवा लेके आ गया, मने भर जाए। अरे दादा, ई कहिस रहा कि मतलब जिलेबिया चली गए हैं, हम भखरुआ घरे, उहूँ गएन देखेन, देखाए तो नाहीं परी ही, खेतवा में नाहीं देखात ही। आखिर ई हई कहाँ दादा, यहाँ कहूँ तो नाहीं बैठी ही। अरे ससुरी, पैरवा कौन खरखरावा थे? लागत यह हुए। रुक जाओ। भखरुआ, हाँ। फुल गिलासा कुरो। हाँ, ठीक है। हाय रे दादा, फुल गिलासा, गिलासा। तो हट ए, छोड़ रे। छोड़ रे, रुक जा, तोहे रे हम बताई थे रे। तू ससुरऊ नहीं कि तू बेवड़ा होइ गया एक सतवा। अरे, हमार लेके चल ले भखरुआ। उठ, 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 जल्दी उठ, जल्दी उठ। ओकर कौनो मेर के तो टरकी वरकी पढ़ाए के हम आए हैं। ये बेवड़िनिया पड़ी, पी ही, एकदम से पकड़, देखो, देखो नहीं खड़ी हो पावती। ना उठबो तो मारी डारब हम तोहे। आज तो लागत है तोहे जरा जवाब देइके जाई। चलो, चलो, यही हाल में तू रहबो पर देखो। चलो, चलो, आज हमार नाक कटवाई दियो। एनहू सरऊ अगर दोबारा मिल गए भखरुआ ना, तो लठियाइ डारब, इनहू बर्बाद कर दी। अरे भाई साहब। हे, ई बताओ, एका का भय अब? का भय? हाँ। कुछ ना भय, वही गई रही खेतवा को, बिछला गिर परी। हे। का और भाई रे? हम ना जानते रे। नाही रे। के हो भाई साहब, हम नाहीं जानी त, नशा हर गम को भुला देता है भाई साहब। देखत हो, एका ई नाहीं पता है हमार कौन एकर इज्जत है। ई बताओ काती भाई साहब, कुल मिलाई के ना, हमार बप्पा जौन कह रहे हैं, आज उहए एका लइके चलो, लइके चलो आज। माने परी तुहे, तू अपना बिटिया का ना कब्जा में राख पावत हो। अरे भैया मजनू, अब हम बहुत शर्मिंदा हन बाबू, हम करी तो का करी? हे, ई बताओ, ई कुल छोड़बे कि ना छोड़बे, घरा चलबे कि ना चलबे? घर छूट जाए लेकिन दारू ना छूटी। देखत हौ, मने सबका लड़के बेवड़ा रह रहे, अभी 4 महीना पहिले यही मारा का भेजन रहा। ई बता, तोका कौनो डर ना है कि तोरहू ऊ रहे बाप महतारी के इज्जत? अरे बच्चा, अब हम काव कही, हम बहुत शर्मिंदा हन तोहसे। होए कौनो उपाय बाबू, तो लइके जाओ एका सुधार। उपाय, हमार बपवा सीधे कहिसी कि अगर जो ना सुधरी होई तो ओका वही तलाक जवाब दई के आए। बिटिया हमार नाक कटवा के राखे ही, हम करी तो का करी बच्चा, अगर कौनो उपाय होए तो लइके चला जाओ। और ले जाओ, सुधारो उधारो, अकेले बूढ़ पुरनिया हम करी तो का करी? यहू क बनाए खवाइत पियाइत है, हम खेत खरियान देखी। मने ई बताओ बेवड़ी बिटिया, और तू नाय संभार पाए तू बिटिया, सभे बेटवा का कहत है बेवड़ा उड़ा, लानत है इसन बिटिया पहन जौन बेवड़ी बन गए। का बताई बच्चा, अभी तक के तो अकेले रही, अब तो और हल्ला हमारे गौवा मा होई गवा है। 75 वाला ले आ। देखा तो? अरे, मार दिया। अब चली गई है, अब 75 वाला। 75 वाला लइ है। अब एक काम करित है, हमार बप्पा बहुत खतरनाक है, लइके जाइत है वहीं, और उन्हई के हवाले करित है, देखित है ई का करे ले जा बच्चा, लइके जा। देखा तो। भाग, भाग, तो मारा बाबा, उलट जाबे बताए। तू हमरे मोटरसाइकिलिया मा दुई जोड़ ओकर कपड़ा धरो, हम एका लइके चली। वाह रे बेवड़ी, हमार जिंदगी खराब कइ दी शादी कई के। बोलो, ई जून होई गए, ससुरारी गए ससुर, दोपहर होई गए, हम्मे तो लागत बाटे कोई मेहररुआ के संगरिया एक दुई गिलास ऊहो तो नाहीं मार देस, मस्त होई गए। दोपहर होई गए, अबहीं तक देखाई नाहीं पड़े ससुर। ए, ई तो आई गए, लागत पतोहिया सुधर गई है। और का हाल है बच्चा पतोहा? भाग रे बुढ़वा, के हुए? देख, देख रे मजनुआ, लागत बाटे तोर मेहररुआ फिर पिए। अरे बप्पा, तुहूँ हो, ओकर तबीयत खराब है, रुक जाओ, हम बताइत है, उतारे बैठ रही हूँ, तबीयत खराब है, तब टेढ़ बोलबे के। तबीयत खराब है? हाँ। हम्मा तो मुँह भर गन्हात बाटे, तू कहा तो तबीयत खराब है। अरे तुहू हरदम वैसे सभे रही। एक काम करो, हे बेगवा धयो, अउ हम एका पानी वानी दइ दी, अपने का खाई। ठीक है। हाँ, जाओ। लाओ देखी तो, बेगवा बहुत वजन लागत बाटे, पतोहिया कुछ लाई ही खाए वाला। रुको जरा, सबर करो। हाय रे बाप, ई तो एमा गुटका भरा बाटे। ये तो ससुर कहत रहे सुधरि गए, लागत मेहरारू के चक्कर म या ससुर पगलाई गए। अब्बे चलित है न, ससुर का अब्बा हम बताइत है। हे उठ, बप्पा गए, ऐसी होत, ऊपर कर गोड़, यहाँ बैठ। तोर दिमाग खराब है लागत, अब की तो फिर जाबे। बैठी रहे चुप मार के, जाने हो? जब होता, जब ए मजनुआ, ई ले बैग, अउर एका लइके जा, ई लागे इज्जत से कहि के आव। यहरी आव। का भय? का भय, का भड़का? का भड़का है? उहमा मने मूठा भर कागज निकारा है गुटखा का, वो बैगवा में से, तू ससुर कहा तो सुधरी गए। ई बताओ, ये महन कैसे गुटखा निकरी? हम जनते ना हन। खुदे बैगवा खोल के ससुर तू देख लियो। तो ई बताओ रे, हे, ई बताओ महन काव धरे रे? बताओ जल्दी काव महन रहा? अरे गुटखा का पन्नी रहा, बुढ़वा क कह दे, जरा तू खाई लिया। हाँ, तो जानत तो हइये कि बुढ़वा चरसीबाज बाटे। अरे ई खाए, एकर बाप खाए गुटखवा। का कही? बुढ़वा चरसी ना, छिनरा है। छिनरा, देखा तो, हम का कही, का ना कही, घरा छोड़ दी कि बहरवा छोड़ दी? तोहरे चलत ससुर ई कुल सुने क परत बाटा, अपने मन के किहव है ना। तो का करी, कहाँ ले जाए फेंक आई? कहाँ लइ जाए फेंक आई? हाँ। एका ले जा कि तो ई लागे कई के आओ, न एकरे बाप का बुलाओ, ओका ससुरे का हम बेइज्जत करब। हम कुछ ना कह पइबे। ऐसे ही कैसे नहीं कह पइबे? अरे जब किहे रहे त लगाओ ससुरे का फोन, ओकर बाद बुलाओ ओका, तो वही लागे हम बात करित है ओसे। ठीक है, लगाई दीत है। तू कौनो घाट के नाइ लगबो, देखो तहार का हुई। अरे चल हट रे दोनों। हेलो। हाँ, वो नहीं बोली था। लइके आइन एका, वहीं से पियाए वाए भेजे रहे हो। लइके आइन, बापा हमार मनते ना है। गुटखा के पन्नी हुई बैगवा में भरे रही दुनिया भर, हम करी तो करी का, हम कचाए गेन है बेवड़ी बिटिया से तोरे। आओ यही लागे, हम ना जान से कुछ, यही लागे तू आओ और एका लइके जाओ ना, हमरे बाप से बतुआ के जाओ। लेकिन एक सेकंड। कहि दिहन है? तो आवे क कहिस है। हाँ। अगर ना, हाँ। तो सरऊ तू ही रहबो कि तो घरा मा, और कि तो उहे रही। का करी, का ना करी, कहे हैं, आउते होई हैं। अब कवन बवाल कई दीस दादा, अभी दुइयो घंटा नाई भे है जाए के पहुँचे, और बवाल कई के रख दीस। हमें लागत ही मजनुआ तो मानी गवा रहा, एकर बपवा सार कुछ हरामीपना करत है, उहे सार, उहे कुछ खुरेफात किहिसी, तब्बे ही फोन लगाइसी, पिछवा सवजिया कुछ थोड़ बहुत आवत रहा, चली थे देखी थे बच्चा। ई बता, बप्पा एतना बोलत है तो सुधरबे कि ना सुधरबे? तोरा दोनों मिले का जरूरी ना है हमें। जिंदगी भर हम दारू पीबे। जौन तोर पापा चिल्लात है नटिया फार के, कह दे दो पैक लगाई ले, अब सब हाँ, हाँ, काहे नाही, काहे नाही, जैसे अपना पियत बाटे तोर बापा, तहु घर में पियत रहे होबो, वैसे हमहू समझत बाटे त। ए चुप बुढ़वा। रहो चुप, चुप रहो, औते होइ है, वह लियो आइगे, अब लियो, जौन हो जो रहे बतुआ। का समधी भाई, का बुलाया है फोन कइ के हो? का समधी भाई? हाँ। मना ई कहिया सुधरी? अरे यार, ओका समझाए बुझाए कुल भेजे रहेन, एका, हम कचुआ के राखे जी, हमें बेइज्जत कइ डारी बिटिया। यही लागे हाथ पकड़ लियो और हाथ जोड़ी था, अब अपने बिटिया के हमरे घरे ना भेजो, हम तलाक देबो, हम तोहरे घरे ए, सुन रे, ई केका बुला ली रे? अब मार मुँह पे, मार, उल्टा सीधा बकबे तो रे। ऐसे बतुआ, तू के हो तो रे? इनके ना देखा था कि मर्द और भाई ना केहू में फर्क ना रहा था। ए भैया चुप रहा। हमार बेटवा ससुर ऐसे रहा, नहीं ये नहीं तो पूछत ना। पूछत ना। तो ई बेटा मारी सी नहीं खाइए है। एकर हाथ पकड़ लियो और यही लागे लइके जा, उठ। उठ रे, उठ रे, उठ, सुअर नहीं कहते, हमें मारे का बेइज्जत कर डारे है। लेके जा हमारे घर से, एकर जरूरत नाहीं है अब हमारे घर। पकड़ो बियर। चलो, चलो वहीं, चलो, चलो हमारे मूड़ा पे, मूड़े हमारे, चलो बैठो, चलो। जाओ, हमार जिंदगी नरक होई गई, ऐसन मेहरारू का पाए के हम पछताइत है। नरक होई जाबे करी ससुर, जब लई जाबो नरदा म गोड़ डार डरबो। अरे बेवड़ी बेवड़ा से किहे रहो, वही तोहे, वही मेहरारू तोहे मिली रही। अरे ससुर, अब की कौनो लड़की के उठा के निगाह ताकेउ ना, अब की हम अपने मन के पतोह लइके आइब, हम अपने मर्जी से शादी कराइब। हाँ, जाओ, जाओ, अब तू ना खाओ, जाओ, जाओ, हेर लियो, तो हम करब, अब हम कचाई गेन है।